Tapi paleng pas memang makan cuma di pantai. Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Ya, hari ini katong ada lagi di Pantai Hulua di Desa Wakasihu. Beta punya satu konten baru buat basudara dong samua. Mungkin juga buat basudara orang Ambon yang ada di luar Ambon yang kangen dengan kuliner. Nah, jadi hari ini beta akan kasi tunjuk salah satu kuliner yang asal dari Kota Ambon, yaitu sashimi. Ini dia punya salah satu bahan utama, yaitu ikan tuna atau ikan tatihu, orang Ambon bilang. Lalu ada juga lemon Cina atau jeruk nipis. Beda, beda, beda. Bukan, salah. Lemon Cina, ya. Daun kemangi, daun kemangi. Ya, di sini ada bawang, tomat, sama tadi apa? Lemon Cina. Ini cili dan tomat. Ya, ini katong sudah mulai memproses. Proses pertamanya itu membersihkan si ikan dari dia punya duri, dia punya daging-daging yang tidak digunakan. Ikannya namanya? Iya. Kalau ini deng puri sadap. Iya, puri juga enak. Puri, puri yang sudah sampai nasi talalu halus. Puri biasa, puri yang biasa mengail. Ikan puri, ikan cakalang itu, bebe. Iya. Motor ikan itu. Puri-puri yang su, ingat apa puri itu? Ya, puri ikan itu sadap. Puri. Iya, basudara, jadi ini proses pembuatan sashimi. Mungkin dia sepintas sama dengan di Jepang, tapi yang membedakan, kalo di Jepang itu pake cuka, sementara di Ambon ini rata-rata pake jeruk atau lemon Cina. Bisa. Jang ambil hitam, ambil. Kayak bikin bakso begitu deh, bakso isi-isinya tuh. Ambil isinya aja ya. Luar. Ya. Jadi dicuci lagi pake air bersih. Mau piring kan? Rata-rata orang Maluku, orang Indonesia Timur, bahkan orang Ambon pasti tau apa itu ikan manta atau sashimi. Sudah, saya campur sudah. Sudah. Dicampur. Terlalu banyak. Enak. Iya, sama. Ini irisan bawang dan daun kemangi, lalu dicampur jadi satu. Jang taruh akang itu. Apa? Jangan. Lama taruh di itu loh, bos, kecil. Ada tampa, ya. Oh, ada kecil. Taruh di sini. Nah, lalu lemon Cina yang tadi diambil airnya. Iris lemon ini. Lemon berapa kasih? Tergantung. Oh, lemon tergantung, lemon Cinanya tergantung selera. Tambah garam. Tambah garam, tapi lemon mana tadi? Lemon. Lemon, lemon. Oke, basudara, ini sashiminya sudah jadi. Bisa dimakan dengan nasi, sagu, pake kasbi juga. Tapi paleng pas memang makan cuma di pantai. Sudah jadi, katong sekarang mau makan. Nah, katong sekarang makan dengan nasi putih. Enak. Oke. Terima kasih. Jadi, katong punya sashimi sudah jadi. Nanti mungkin ke depannya katong mau kasi lagi basudara dong kuliner-kuliner Ambon lainnya. Ah, kokohu. Kaya kokohu, iya, ada lopis juga mungkin, sagu, sagu gula merah. Gula, iya. Nanti mungkin ada juga kearifan lokal lainnya yang katong kasi buat basudara dong samua. Nah, untuk itu, bagi basudara dong samua, kira-kira apa yang dong mau dari katong punya konten, konten channel atau ini. Channel ini, basudara dong boleh komen di bawah. Ada masukan, ada kritik, ada saran, apa yang basudara dong mau dari katong, silakan basudara dong taruh di kolom komentar. Jang lupa share video ini supaya samua orang tau Ambon itu kaya apa. Lalu jangan lupa subscribe. Dangke, basudara.